Angu buhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, maingwa kata pakiri nya na lumungu nda, la acara Pamaringu Eti, la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndi tapatandi hai na pulu i Miri, malau pa kata hurung la Miri, lawang hamayang nda, kata hamayang. Ma marubu patikal hangga la mandapu Miri, la pawut pamalang nya na tamumu, na duha wanjir hadu init kananding ma Miri, la pandiha nya na pulumu. Matawa na Ngahu Matua nyumu adu Miri, na maninya la luri ma, dangu lawin it kananding ma atu marangga atu. Panaungga ma wa Miri, ba ihing ma la patingi, la tamu na i Miri Yehu Karitu, ba ma pataka nya na hamayang ma. Amingu. Na pulu i Miri jadi yang na pitwil nda la buku renungan Wasiat, la hurat na unang Matiu la kawudu 10, la ndalaru 19 toma la ndalaru 20 tailu na mawana. Na du na mapani nu la rehina nda nyimi apa. Taka na Ngahu na i Ama la awang duna la ngaru mu nyimi wana. Tangalang bu pa kit nya ko hok na pulu i Miri ana na mawana, na Ngahu Matua na mapapanjarungu. Angu buhanggu. Nyuta talanga mbu tika nda tamaka a la papanjaru wanya na pulu na i Miri la hangga tau dangu. Dangu bui, wihi nda tamaka bui, la pahamayangu, la hangga tau dangu. Jaka ndia mbu, jaka tapanaungu, angu nda na mahanduka. Talanga na nyuta, tamangadatu. Dangu, nda tamaka a, la papanjaru wanya, la luri puwainda na mapadeningu, la hangga tau na manda buha nda nyuta. Taka wana i Miri, la rehi na matu nunu maka, i Miri hi ninya lai nyimi, hi na papanjarungu, wananja da ana papanauna. Angu buhanggu. I Yehu na pinja da ana papanauna, ba hangga danya na mambotu. Ningu manda katakuha, manda buhanja, dangu mapamilaha. Ba dahunggu ya na maharui da ana papanauna, ninja la mangadatu. Dangu la rehi na maharui nuna maka, da ana papanauna, da karaiha, la papanjar duma na i Miri la hangga tau dangu na manda buhanja nyuda. Taka i Yehu nda dunjak anja nyuda. Nda nyimi a mapapanjarungu, taka na Ngahu na i Ama, ya maya na mapanjarungu, la ngaru mu nyimi wananja. Angu buhanggu, tuna nu mbu nyuta nahu, ambu tamangadat du, jaka na palewata i Miri. Nyuta na palewata nda rukuna na atal kaparu wiki a nda, taka rukuna na Ngahu na i Miri, na mahambila la luri nda, duma na na tau dangu. Angu buhanggu, nyuta biri hamatuna wuru tana ata, taka i Miri duna matunya ihina. Jadi jaka i Miri na mawongu ya na kuwaha la luri nda nyuta. Ya pakaninda ka la padua maakatu, ambu pintana, taka ya kata papanjaru wanya na mahamu, nda mangkana nda nyuta a, nda pingu nda nyuta bui, taka wili na la Ngahu Matua na i Miri, na maninya lai nyuta. Angu buhanggu. Maingwa. Kata pakahana wiki nda. Kata tingi mutanau ya na pulu na i Miri. La kahilu pakarungu nda, dangu la mata peku ita nda. Na tali angguru na i Miri. Amin. Ta hamayang. Ma marubu patikal hangga la mandapumu, ma pamalang nya na tamumu, hala manya la pandiha nya na pulumu, matawa na Ngahu Matua nyumu adu Miri na mapapanjarungu man la luri ma ka ambu lu da pintana yana, ya pakadang ka duna ma dondan la kananding ma, taka matawa na Ngahu nyumu na buang gama atal kaparu, ka peku long palaku bunda banaka, dangu na kari ulang maka. Tamu na i Miri Yehu Karitu, ba ma hamayang la hangga la mandapu nyumu. Amingu. Angu buhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu, ambu marubang du la pa like dangu la pa subscribe ya, dangu parihing ma maingwa. Kata pamiri nya na pulu na i Miri, biri tanda bobar ma manya dun angga la hangga ang dapatau, parihing ma na matundung la Miri Yehu Karitu.